Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Котьку сямен кутском валтӥсез бордысен. Туннэ Крымын Россиен огазеяськем нуналэз пусъё, но ужрадъёс Удмуртиын сямен ик быдэс кунамы ортчо. Сиён-юонэн но эмъюмъёсын герӟаськем ужпумъёсты сэрттон амалъёсъя кенешизы антикризисной элькун штабын. Шугъяськонъёс пудо сиёнэн но. «Восход» эштосын тросэз кык толэзьлы жалем сиёнзы тырмоз. Кызьы потозы та югдурысь? Йӧскалык веме. Шаерысь пӧртэм выжы калыкъёс одӥг пуртыын эшъяськон шыд — борщ пӧзьтӥзы. Туннэ Крымын Россиен огазеяськем нуналэз пусъё, но ужрадъёс, митингъёс, шулдыръяськонъёс, лыдӟонъёс, концертъёс ортчо быдэс кунамы. Тямысэтӥ арзэ вань улосъёсын ӵош шулдыръяське Удмуртия но. Туэ акция «Крымская весна. Вместе навсегда» ӧтён улсын мытэмын. Элькунамы валтӥсь ужрад Ижкарысь шор площадьын радъяськиз. Светлана Добрякова азьланьтоз. Давайте мы все объединимся, поможем ему с этим решением, что Россия всегда была вместе в тяжёлую годину с нашими воинами, солдатами, офицерами и генералами. Ижкарысь шор площадьын чузъясько солдат кырӟанъёс, лопыръясько флагъёс. Улосчиосмы Крымлэсь Россие пырон нуналзэ пусйыны люкаськизы. Туннэ нуналэз, 18-тӥ южтолэзез, Крымын улӥсьёс Россие берытскон нуналэн лыдъяло. За эти восемь лет многое изменилось, но главное, наши силы и стойкость остались неизменными. И сегодня мы стоим здесь за то, чтобы сказать, что мы за сильную и единую Россию, за независимость нашей Родины, за президента. С праздником! Историысь кӧня ке чуръёс. 2014-тӥ арын 16-тӥ южтолэзе Крымын референдум ортчиз. Соку отын 97 процентэз улӥсьёс Россиен огазеяськон понна дурбасьтӥзы. Озьы та нуналэ, тямыс ар талэсь азьло, Росси президент Владимир Путин Крымлэн но Севастопольлэн кивалтӥсьёсыз огкыл тупатӥзы. Озьы луиз, туэ асьмеос Крым тулысэз гинэ ум пусйиське. Та нуналъёсы Росси солдатъёс пырисько Украинаез нацистъёслэсь мозмытонъя спецоперацие. Озьы бере, та ужрадэн элькунамы улӥсьёс дурбасьтэмзэс верало эрико луэм Донбасслы. Мон туж шумпотӥсько туннэ таӵе шулдыр нуналэ та площаде бичаськиз шуса адями. Татчы лыктӥм поддержать карыны президентмес, Крымлэсь праздниксэ. Мон лыктӥ татчы поддержать карыны президентмес но калыкез, кудъёсыз али спецоперациын Украинаын. Мон малпасько, ваньмыз умой но умой луоз шуса, и ми со понна туж висиськом. Крым тямыс ар уж Россия доры пыре ни. И ми адӟиськом то, что отын ваньмыз умой. Россия, азьлань! И каждый свой зажигает очаг, и каждый свой поднимает флаг. 50 метрем куншет вӧлскиз быдэс площаде. Таӵе ужрад вань улосвылъёсын тямысэтӥ арзэ ортче. Туэ акци «Крымская весна. Вместе навсегда» ӧтён улсын мытэмын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмуртиысь интыосысь аскивалтэтъёслэн ужан радлыксы асэстэмын луоз Приволжск федерал округлэн куинь улосъёсаз. Озьы муниципал округъёс кылдозы но ужаны кутскозы Чуваш элькунын, Пермь шаерын но Нижний Новгород улосын. Со сярысь вераз кун азьмуртлэн оскем муртэз Игорь Комаров интыысь кивалтэтлы сӥзем кенешонын. Тодады вайытом, Удмуртиын муниципал ёросъёс мимысен муниципал округъёс луыса ужаны кутскизы. Этот вариант самоуправления позволяет консолидировать финансовые, организационные и кадровые ресурсы для решения вопросов местного значения. Укрупнение муниципальных образований способствует и развитию единой инфраструктуры объединённых территорий. Важно не допустить отдаления власти от граждан. Необходимо развивать различные формы самостоятельного участия жителей муниципалитетов в решении локальных вопросов, поощрять местные инициативы, распространять положительный опыт территориального общественного самоуправления. Шугъяськонъёс кылдэмын школаосын, эм но мерлыко юртъёсын сюдонэз радъясьёслэн. Со сярысь вераз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Татьяна Чуракова антикризисной штаблэн кенешоназ. Пӧсь сиёнэз дасясь но сое дышетскон но мерлыко юртъёсы вуттӥсь предприятиосын веразы: соослэн ӧвӧл ни сылалзы но сакырзы, ӧжыт кылемын кенеръёсы. Та вакыт сиён-юонъёслы дунъёс будэм сяна, оптовой базаос вузкаронлы пумит луо. Татьяна Чуракова пусйиз, та югдурез сэрттон борды басьтӥськизы ни вузкаронъя, гурт возёсъя но сиён-юонъя министерствоос. Мукетыз ужпум эмъюмъёсын. Адямиос ӝожтӥсько: аптекаосысь басьтыны уг быгато капчиятонъёс чотын висъяськись эмпрепаратъёсты. Котькуд учырез эскерыны косэмын элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсезлы Эльвира Пинчуклы. Отрабатываем точечно. Да, если мы понимаем, что у нас именно по перечню льготных препаратов, которые бесплатно мы обязаны предоставлять жителям, а деньги мы на это выделяем уже третий год подряд в полном объёме, значит, если в данной аптеке нет, но мы знаем, что производство есть, взяли в список, значит, достали это лекарство и доставили это доставили это гражданину. Эмъюмъёсты кулэяськисьёс дорозь вуттыны быгатозы «Поддержка» ӵектосысь волонтёръёс. Тодады вайытом, проект кык ар талэсь азьло ужаны кутскиз. Соку шаерысь ужбергатӥсьёс но мылкыд карисьёс огазеяськизы кулэяськисьёслы юрттон вылысь. Элькун тӧролэн косэмезъя, ӵектос выльысь ужаны кутскоз. Таӵе амал нимаз адямиослэсь шугъяськонъёссэс сэрттыны юрттоз. Нимысьтыз саклык гурт удыслы. Туэ чакламъёсъя, шаерамы 42 пудо гидъёс пуктыны чакламын. Ивортэ вотэсбамаз вице-премьер Ольга Абрамова. Выль сизьым ферма усьтӥськоз Шаркан ёросын, быдэн ньылен — Ува, Якшур-Бӧдья но Можга ёросъёсын. Нош Вавож, Алнаш, Пичи Пурга но Глаз ёросъёсын быдэн куинь ферма усьтозы. Алнаш ёросын быдэстоно ужъёс трос кылемын ӧвӧл ни. Со выль современный роботизированный фермаос. Азьланяз но малпаськом та ужез азинтыны. Тоже в планах вань куинь даже ферма пуктыны ещё. Тани уже таяз 2022-тӥ арын. Тани куинь роботизированный коровник, соос полностью пуктэмын ни, али мынэ монтаж оборудования, кытын ке но сетьёс электроснабжения лэсьтыны. Но малпаськом, таяз арын, уже 22-тӥ арын соос ужан кутскозы. Соин ӵош гужем азьпала шугъяськонъёс кылдыны быгатозы пудо сиёнэн. Гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, сӥзьыл гуртъёсын куро кулэысь 62 процентэз дасямын вал, сенаж 30 процентлы ӧжытгес люкаськиз. Силос эшшо но ичигес, вылаз ик ӟечлыкезъя но шӧдскымон уродгес. Балезино ёросысь «Восход» возёсын но чакламъёсъя, троссэ кык толэзьлы гинэ жалем сиёнзы тырмоз. Нош фураж азьло ик палэнысь басьтыны кутскизы ни. Балезино ёросысь «Восход» возёсын 1200-лэсь ятыр пудозы, со пӧлысь 405 йыр скалъёс. Пудо сиёнэн шугъяськонъёс кылдозы шуыса сӥзьыл ик валамон ни вал, верало татын. Кык толэзьёс окмыны кулэ на, силосмы вань, сенажмы рулонэн, соиз гужемозь окмыны кулэ. Али берпуметӥ аръёсаз сыӵе югдур ӧй вал, окме вал, кыле вал даже силосмы, гужем сюдылӥмы. Фуражмы асьмелэн тырмыт ӧвӧл ини, басьтыса сюдӥськом, но пока быгатӥськом басьтыны. Йӧл дунка вань, берыктыса быгатӥськом басьтыны. Туннэ гурт возёс йӧлзэ 30 манетлэсь ятырен вуза, солэсь поттэм табышлы ик ватсаса пудо сиён но басьтозы. Та вакыт возёсын узыр пудо сиёнзы ваньмыз вань на бере, кыскем йӧлзы мимылэсь тросгес люкаське, нуналлы быдэ 10 сюрс тонна пала вузало. Пӧртэм-пӧртэм сюдӥськом скалъёслы, монокорм лэсьтӥськом, отын сенаж понэмын, силос понӥськом, куро понӥськом, комбикормез 10 килограмм луэ, комбикорм асьмеос лэсьтӥськом, тоже отын кукуруза, жмых понэмын, зерновой, добавкаосыз вань. Ещё лэсьтӥськом на этот экструдированный корм, попкорн скалъёслы. Ваньмыз ӵош и этот, йӧл ӝутске. Пудо сиёнэн шугъяськонъёс кылдо на кизёно бусыос но лудъёс тырмымтэен, валэкто «Восходын». Туннэ татын куинь сюрс пала мусо. Ичигес. Тросгес кулэ вал площадьёс. Таро хоть 300 кулэ вал. Многолеткаосын, многолетний турын будэтӥськом, калтӥськом, клевер, тимофеевка, ӵош сураса смесь будэтӥськом. Со милям в основном мынэ гуэ. Фуражез но кулэ, кормаосыз, грубый кормаосыз но кулэ. Площадьёс кулэ соослы. Ватсаса музъемъёс матын ӧвӧл, валэкто возёсын. Соин туэ азьвыл аръёсы сямен ик «Восход» эштос ӝыны бусыосаз ю-тысь кизёз, мукет люкетаз турынъёс. Лена Слесарева, Юрий Зеленький, «Иворъёс». Элькунлэн тӧроез йӧскалык политикая министрэ Эдуард Петровез юнматӥз. Та дырозь со министрлэсь ужзэ быдэсъясь вал. Эдуард Петров Ижкаре ужаны выжытозяз тыршиз Можга карын. Отын со пӧртэм аръёсы спорт школаен, пудо эмъянъя колледжен, «Энергосбыт» компанилэн ёзэтэныз кивалтӥсь луыса тыршиз. Лудорвай музей-заповедникын эшъяськон шыд пӧзьтӥзы. Сиён пӧрасьёс пӧртэм йӧскалык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. «Весна дружбы» нимо ужрадын бигеръёс, поръёс, чувашъёс, удмуртъёс, ӟучъёс, белорусъёс, украинецъёс но мукет калыкъёс веме карыса люкаськизы, эктӥзы, кырӟазы. Эшъяськон борщез веръяз Вероника Ваулина но. Нош лыктӥзы Лудорвай музей-заповеднике ӟучъёс, удмуртъёс, бигеръёс, чувашъёс, поръёс, белорусъёс но украинецъёс. Туннэ соос валче борщ пӧралозы. Ӝӧк дорын соку ик огыр-бугыр луиз. Дэмен ужало, кин ке кубиста, кин картошка юдэ. Я сейчас свёклу натираю для борща. Это самый основной ингредиент, чтобы борщ был красивый. Какой сегодня будет борщ? Наваристый, дружный, вкусный, с любовью потому что приготовленный. Котькуд калыклэн аслаз рецептэз. Кылсярысь, поръёс бакча сиёнэн пӧзьтэм шыдазы емышъёсты пырсатытэк куто. Украинецъёс борщсэс одно ик парсь кӧен но чеснокен сиё. Если сӥльын ке, сӥльзэ, сэре картошказэ, а марлы картошка, если нырысь кубиста понкод ке, солэн кубисталэн шӧмыз ческыт уг луы. А картошкаез понкод ке, картошка пӧзе ке, картошкалэн ческытэз потэ, сэре собере гинэ кубистазэ понкод ке, шыд, со шыд туж ческыт. Нош туннэ шыд зэмзэ но эшлыко пӧрме. Йӧскалык политикая элькун министр Эдуард Петров ужрадын туннэ валтӥсь пӧраськись. Эскере, чакла, веръя. Элькунамы туж трос уло калыкъёс, соосын ми ӵош огазе улыны быгатӥськом, та ещё, кызьы шуод, сиён пыр ещё но эшъяськом больше. Огмес огмы валаса, яратыса улыны быгатӥськом шуса. Туж ческыт, туж ческыт. Бик тәмле. Ещё как. Очень вкусно. Шыд пӧзе, нош куноос дэмен шулдыръясько, пӧртэм калыкъёслэн эктонъёсынызы тодматско. Берлоез лыдъян-чотанъя шаерамы 130-лэсь уно калыкъёс уло. Котькудӥз гажа но тырше утьыны ас сям-йылолъёссэ. Туннэ но «Весна дружбы» нимо ужрадын со адӟиськиз. Котькудӥз пӧртэм, но котькудӥзлэн сюлмаз улэ эшлыко мылкыд, яратон но ог-огдэ гажан. Удмурт Элькунамы пӧртэм калыкъёс котьку но, туннэ но сое возьмато. Соос котьку но ӵош. Ӵош ужало но, ӵош борщ туннэ пӧзьтӥськом ваньмы ӵош. И сыӵе традиция, со котьку но Удмуртиын вал, озьы ик со кылемын. Мон оскисько, ваньмыз та музъем вылын, быдэс Россиын умой луоз. Валче шулдыръяськем бере дыр вуиз пӧрам шыдэз но веръяны. Уго валче ужаса, сиён но уката ик ческыт кошке. Ческыт, ческыт. Сянь мызын пияс. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош Удмурт йӧскалык театрын премьера дасяло. Фёдор Достоевскийлэн «Кроткая» нимо веросэзъя спектакль пуктозы. Удмурт театрын Достоевскийлэн произведениосызъя спектакльёс ӧй на вал. «Кроткая» нырысетӥез луэ. Кык адямиос пыр возьматэ бадӟым яратонэз, и со яратон пушкын кыӵе мыно жугиськонъёс, ог-огзэс валантэмъёс. И малы асьмеос куд-ог дыръя сыӵе яратоно адямимес вӧсь кариськом. И вот со сярысь туж бадӟым сыӵе философский со спектакль Достоевскийя. Удмурт йӧскалык театрын эшшо одӥг премьера бордын ужало. Таиз удмурт кылын луоз. Пуль спектакль сӥземын удмурт азьветлӥсьлы, Удмурт Элькунэз кылдытӥсьлы Трофим Борисовлы. «Трокай» тазьы нимаськоз премьеразы. Пьесаез гожтӥз Сергей Антонов, режиссёрез Алексей Ложкин. Выль ужез адӟыны луоз гужем. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.